Your chest. Falling down in worship, sing the songs of ages to the Lord. And all who run before us, and all who will believe, sing the song of ages to the Lord. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stand above them all. The angels cry, holy, Nglao jơh bơh kon păl dŭ Khua Yang tơm hŏ đŏ. Sĭn nga tông kơl bơh kon ndơ bă wil tơl. Ai lơ ngai bơh kon ơ Yang. Dăn să tơm Yang tŭ bĭ ngliu pơtao kơi nai kiang ni. Să tơm Yêhôva Yang tơm trô lơ pơtao kơnăp kơnor dơng nglao jơh. Kơnai kơi kơ bôh ti bơh kon kơnai ai dŭl kon dŭl kơnai tŭ tơm dunia đŏ. Pi să kông chŭt bơh kon na chao kơi glai. Tơ đŏ kơnai tŏh glai bơh kon kli kơs kon kơtai ni, kon ur kon klao kơtai ni. Jơ lah jê pơchan tơm tê u đŏ dŭ Khua Yang lah pơtao sang gŏ, pơtao kơnăp kơnor, pơtao chong rơ rlau jơh. Ưn ngai kơnai ngăn, dăn Yang tông kơl lah mpôl pơtao đê chao chong rơ Yang, mpôl ti chao, mpôl sĭn sra gŏ, mpôl pơtô yal jana niam. Jơ lah prăk bơh kon lơh tơm hŏ đŏ, lơh ang sơdăn kơnai ni. Dăn Yang ơm băl, ngui a lĕ seng sra gŏ pơtô tơgap bơh kon. Năng gơt ngăch ngal dŭ Khua Yang. Bơh a lĕ pul mo pul ung dŭ bă băl tơm pơtao dŭ Khua Yang. Dăn Yang ăt bu dŏng kơl tơm hŏ đŏ. Kon jao jơ pơtao jŭm đŏ. Bơh sơtơm jao tui ti lui. Ai lơ ngai bơh kon. Kon jao nuih hŏ tăn ma bap ma srăn Yang Yêsu Krist. Amen. Scholar Bradley Mistro. Ƀing ta pioh tơ mông, ƀing ta rep gŏ mbĭt. Kăp lĕ bi jrŭm anai. Anai jing rep gŏ bi jrŭm tal blung kơ ƀing ta amăng kir. Kăp lĕ pioh mông kiăng tui duah ƀơ̆ng ta đei, amăng klei gŏ blir. Lơn jing pla kơ kuan, lơn jing jan ta. Hŏk ma kơ jŭm kơ abih bang sa đei ta jing. Rep gŏ mbĭt amăng klăm anai. Ta kiăng tui duah ƀơ̆ng ta lah kŭm pô kiăng mâo tơ gŏ blir, đĭ ai kơ tui duah. Tơ rŏn mông anai ƀing ta hăp răn jua, năp Khua Yang. Hăp răn jua, kiăng tui duah ƀơ̆ng ta ñu. Hăp răn jua, mâo klei gŏ blir kơ ƀing ta. Rup hăng krăp, klei gŏ blir ơi, ñu pô lĕ ƀing ta tui anai. Ur jơ bĕ, hơ̆k năp bĕ kơ Yahweh. Ơ abih bang mơnuih amăng gơ̆ trah anai. I would like to extend a warm welcome to everyone joining us for our live worship evening. Welcome to 2026 Association of the Montagnard Alliance Churches Worship Conference. As this is our first conference, we are deeply grateful for your presence and support. Let us begin our service by lifting our voices in praise to our Lord, coming together as one heart, one body, to give Him the honor He deserves. As scripture reminds us in Psalm 100, 1 to 3, "Shout for joy to the Lord, all the earth, worship the Lord with gladness. Come before Him with joyful songs. Know that the Lord is God. It is He who made us, and we are His." I'm a wreck one. We're sinners. But the Lord is the one who saved me. I know that, Lord, if you're willing, you can make me cleanse. And the Lord cleansed me, touched me, and made me clean. Yes, I know. Through that process, that experience, God only to know the Lord. Yes, I know. Lord, I know that only you can make me cleanse. Lord, I know to the resurrection day that you, because you the Messiah, you Son of God, and you will make my brother live again. Praise God for your grace, for your kindness.